Que soi Eva Cassagnet, que soi bigordana, expatriada, exilada en Biarn, mès que va totun. Que soi regenta, regenta en occitan lo dia e la nèit, que pausi la troça e los casèrns, a préner los pincèus, los estilòs e las huelhas blancas, puish qu'escriui, que dessenhi e que crei. Artista, que hè tot un hèish de causas, qu'ei dilhèu un drin lo me cas, mès jo que'm va autora, fin finau, pr'amor autora de mots, de dessenhs, de filmes, d'imatges, donc ouais, autora qu'ei un mot qui'm va plan. Lo prumèr sovièr de literatura, pensi qu'ei la bibliotèca dos grans. Donc, lo contacte dab los libes, que i avè libes de pertot a la maison. E après, los libes leguts a l'escòla, los libes leguts a la maison. E lo contacte dab l'escriut, donc jo, com escrivana, pensi qu'avèvi 5 o 6 ans. Quan èi aprés a escríuer a l'escòla, qu'èi començat a escríuer de tira, creacions. Pensi qu'èi començat a escríuer pr'amor que vei tostemp monde a léger a la maison, donc entornejats de libes. E apréner a léger qu'ei un poder sus lo monde, en hèit, enfin, quan es petit, qu'as lo poder de contar causas, de deishar un traç, de poder hèr passar las causas, e après la lectura qu'ei la medisha causa, qu'ei la libertat, escríuer e léger. E quan es petit, qu'aubreish un monde extraordinari, en hèit. Pensi que las prumèras causas qu'èi escriutas que son poesias. Donc, petitas poesias illustradas tanben. E après qu'èi continuat dab cançons. Donc, ua auta faiçon de hicar los mots en musica, e dab contes, dab romans, dab ficcion. E mès tard dab lo scenari, en hèit. Las poesias que van sustot èster a l'entorn deu monde, enfin, qui ei a costat, que donc, tà los petits que serà la natura, los animaus, la vita vitanta, questions qui se pòden pausar sus tau subjècte. Après, tà jo que serà mès lèu subjèctes delicats, causas qui ne vas pas gausar díser en hèit. Pr'amor escríuer qu'ei mès aisit que non pas parlar, e qu'ei pr'amor d'aquò pensi que'm soi hicada a escríuer tanben. Díser las causas, escríuer las causas, pr'amor de non pas las díser. E dab la ficcion que serà mei lèu aventuras. Donc, i a aventuras istoricas, per exemple, qu'avèi escriut un roman sus la Segonda Guèrra Mondiau, mès tostemp dab un hons istoric vertadèr, donc anar cercar los sovièrs deu monde en hèit qui an viscut aquera temporada. E fantastic, que m'agrada hèra. Lo prètzhèit d'escríuer qu'èra tà jo. Voilà, sortir deu cap e deu còr çò que i èra, tà o pausar sus papèr e passar a d'auta causa. Qu'èi començat a amuishar los tèxtes en occitan a la fin deu collègi, pr'amor que començavi a poder escríuer, en hèit, a pro mestrejar la lenga. Que'm brembi qu'au collègi que i avè un concors de literatura, voilà, que calèva participar, donc que i a tèxtes qui son partits atau. Donc, qu'èra un purmèr pas de hèr léger au monde. Après, en occitan, qu'èi continuat los concors, dab mantuns prèmis atau, donc qu'èra plan. Mès qu'ei a la fac, dab un professor, lo sénher Casanova, qui m'a encoratjada vertadèrament a escríuer, mès dens revistas, enfin, entrar dens lo mitan literari. Qu'ei eth qui m'a, ouais, qui m'a dit qu'èra plan e qui calèva anar, donc qu'èi seguit lo sieu conselh. Çò que'm disi que n'èi pas arren a pèrder, que hèi las causas pr'amor qu'èi besonh de las hèr. Donc escríuer, dessenhar, crear, qu'ei la creacion d'ua faiçon generau, pr'amor se non crei pas que crèbi de tota mòda. Donc qu'èi besonh. E donc mandar un tèxte, mandar un scenari, mandar dessenhs, que'm disi, ben, si agrada au monde, hèra plan, sinon qu'existeishen, que son aquiu, qui son, ne'n hèi pas arren, mès n'ei pas grèu. Jo, tà jo qu'an hèit lo tribalh, qu'ei a díser, que'us èi hicats sus papèr, e voilà, que i son. Tà las tematicas que depend, que depend de l'estil literari. Donc la ficcion, e ben, que son viatges imaginaris. La hami de s'escapar, qu'ei l'escapada, que de víver causas, de faiçon artificiau, mès dab la literatura, donc de'm hicar a la plaça deus personatges. E la ficcion, quan escriui, qu'èi tostemps los imatges en prumèr au cap. Donc, qu'ei com un filme e qu'escriui çò que vei en hèit. Aquò qu'ei aquera faiçon de hèr, après, tà la literatura joenessa, donc, qu'ei en foncion deus besonhs de l'escòla o deus besonhs deus petits. E aquiu que serà tostemps dab ua faiçon poetica, donc la pròsa poetica, enfin, que l'apèras com vòs, mès de tocar lo monde, enfin, lo monde qui nos entornèia. Dab tostemps un drin de magia, tostemps aquera poesia, si n'ei pas poesia dab las arrimas e tot, mès la poesia de la lenga, deus mots, la musicalitat. E la poesia, ouais, pensi qu'ei mès lèu en foncion de l'estat emocionau on soi, donc deu moment. L'escritura, la faiçon d'escriure qu'ei tanben diferenta en foncion deu gènere. Tà çò qui ei de la ficcion, qu'èi ua idèia. E sovent que sèi on vau, pr'amor qu'èi lo filme, que vei lo filme, donc qu'èi la debut, qu'èi la fin, enfin, que i a tot. Après, plan segur que i a causas qui arriban a fin de mesura de l'escritura. Mès tà çò qui ei deu costat poetic, sovent, que prengui lo casèrn, pr'amor que soi de la vielha escòla, qu'ei lo papèr e lo gredon, l'ordenator qu'ei horror. Donc, que prengui la huelha blanca, lo papèr e que dèishi la man anar. Alavetz qu'ei un drin costat romantic de la causa, mès que fonciona atau. Los mots que sorten sovent atau e après que i a hèra pauc de correccion a hèr, qu'ei quauquarren qui ei, donc pensi qui madura a hons, mès qui sorteish sovent atau deu còp. Letras d'Elia qu'ei ua poesia qui ei escriuta tà la mia hilha, tau parlar, en hèit. Que soi com lo casso qui creish e qui s'ondra au briu deus ans, deu brancar solide qui s'orneish en bravar lo temps deus maishants. Que soi hilha, sòr e tant mès, qu'espèri que lo mieu huelhumi que'vs acessarà jamès, en s'espessir e en s'espelir. Que velharèi sus ton hrair, sus tu, sus los qui aimi, longtemps, au briu de las sasons, loba, mair, tronc ussoat e poirit peu temps. Brancas secas, huelhas mòrtas, caigudas au pè de la cama, sus la gasigada viva que s'avaliràn cada dia. Que soi mair e escrivana, mès que demorarèi a jamès aquera dròlla sauvatja conhida de sauneis e d'espèrs. Lo besonh de crear literatura joenessa qu'ei vengut pr'amor de l'escòla, com soi regenta, e tostemps la medisha causa, que cau materiau pedagogic, e en classa bilingua, que guardam los petits mantuas annadas, donc qu'ei complicat de tornar hèr cada annada la medisha causa, dab lo medish libe, lo medish supòrt. E que cau trobar supòrts, que sian libes o poèmas, sus las tematicas estudiadas, donc que'n cau un hèish. E los prumèrs libes hèits que son, qu'an 20 ans a puish près, quan ei començat d'ensenhar, e qu'èra tà l'escòla, taus escolars. Tà crear un libe de joenessa, enfin, que depen deus moments. A còps que va èster la question deu petit, perqué tau, tau causa, que soi a inventar ua istòria, e après que i a los dessenhs qui arriban tà l'illustrar, o que pòt èster un dessenh, la hami de hèr ua illustracion, e d'aqueth dessenh que va balhar ua istòria. Las tecnicas de creacion que va depéner deus moments, après qu'utilizi hèra l'aquarèla, qu'ei ua pintura leugèra. Après que i a tanben acrilic, donc aquiu que depen de las istòrias, e tanben pegatge, mesclar lo pegatge e la pintura. La literatura joenessa, tà jo, qu'ei la mès importanta, tà non pas díser ua de las mès, mès si los petits ne leien pas, dens 10 ans, 20 ans, non i aurà mès de libes, non i aurà mès d'escrivans, d'illustrators. Qu'ei a eths qui cau balhar la hami de léger, d'escríver, de descobrir aqueth univèrs. Jo quan vei un petit qui pren un libe sus lo canapè, qui assaja de léger, qu'a 4 ans e miei, enfin, que tròbi aquerò genièc. Dens las escòlas n'ei pas çò qui veiem tot dia, que n'i a qui n'an pas nat libe a la maison, per exemple. Lo libe que pòt èster lo ligam entre l'escòla e la maison, pr'amor qu'ei l'objècte, donc, que van descobrir a l'escòla, mès que'u pòden portar a la maison. E vertat qu'ei lo mejan de hèr conéisher aus pairs çò qui's passa a l'escòla e de'us hèr descobrir ua lenga, ua cultura e çò qui hèn los petits. Qu'ei un ligam vertadèrament de cultura, qué. Adiu. E ben qué? Vòs pas díser? Que soi a espiar un darrèr còp los episòdis de la seria Lo Banc, pr'amor que va èster difusida lèu lèu. Aqueth format de seria qu'ei un format brac, que i a 20 episòdis d'a puish près 4 minutas. E aqueth format de seria qu'ei plan a pensar e a realizar, pr'amor qu'a sonque un decòr, que i a pòc de personatges, donc l'escritura qu'ei aisida, que son dialògs sonque, e puish après, enfin, l'ambient generau qu'ei agradiu. E alavetz l'idèia de Lo Banc, qu'ei un subjècte universau, que son duas mametas sus un banc, qui van parlar de tot e d'arren. N'ei pas brica la medisha causa d'escríver ua poesia o d'escríver un roman, que tròbi, tà jo, qu'ei mès aisit d'escríver entà l'audiovisuau, pr'amor que i a sonque los dialògs. Donc, qu'ei quauquarren a pensar totun, qui n'ei pas aisit, mès n'as pas tota la descripcion narrativa, per exemple, per rapòrt a un roman. Pr'amor aquiu los dialògs que te van portar l'istòria, los personatges, los sentits, tot aquerò, e los imatges. Donc, que cau anar a l'essenciau, trobar lo bon equilibre, lo mot que'u cau plan plaçar, enfin, voilà, qu'ei un aute tribalh e interessant tanben. Que soi tostemps a pensar, a crear, quan acabi un projècte, que n'ei tostemps un darrèr, enfin, qui torne, que contunha, qu'ei un besonh, qu'ei com aledar, de tot mòde, aquerò, lo dia, la neit, tostemps a pensar, a imaginar causas, shens at voler, forçadament, mès que son a arribar. Que i a moments on me pòdi descoratjar, pr'amor qu'ei complicat, la creacion. Pas de crear, mès d'aportar lo projècte dinc au cap, qu'ei long. Que son dus ans, tres ans tà l'audiovisuau, un an, un an e miei tà un libe. Donc, que cau aver la hida, que cau aver la paciéncia, mès, fin finau, quan vei ua seria atau qui va sortir, enfin, jo que'n soi contenta, pr'amor que soi arribada au cap de quauquarren, e après qu'ei tot a tornar hèr, dab ua auta seria, un aute concèpte, autas idèias.